Ndhumo muryangoni uryahu wa 22. Baha kukala na dzina ridzo kuriko kukala na mali nyinji, mana kuishimiwa ni bora kuriko fedha hedu dhahabu. Tajiri na masikini makarakara kivivi, osini maumbwa ni Bwana. Mwenye akili ni kuona hathari na akadzifitsa, ela ajinga ni kuthuwa kwenda na makapata thabu. Mariho ga kudzitsereza na kumwagoha Bwana ni mafanikio, ishima na uzima. Ngira za at'u athiriri zithele miya na mihego. Ahendzaye kurinda maishage andazishalahukira. Mufundishe muhoho ngira iv̱iryayo, naye k'andairicha hatha kahi za uthumiawe. Tajiri anamuthawala masikini, na akopaye ni mutumwa wa ye akopeshaye. Alayaye mai andavuna mashaka, na uthawaliwe wa kwagosha undagoma. Mut'u asaidiaye andahaswa, mana anagazha chakuryache na masikini. Ukimwinga mut'u wa kav̱udhye, maneno gandagoma, na fujo na matusi vindarichika. Ahendzaye ueri wa moyo na ana nema ya kunena, andakala musena wa muthawali. Matso ga Bwana ni kurinda marifa, ela anaganonga-nonga maneno ga at'u masiokuluhirika. Mukaha ni kwamba, “Kuna simba ko ndze, nindakotw'a ko barabarani.” Kanwa ka malaya ni wina mure, atsukirirwaye ni Bwana andabwa mumo. Moyo wa muhoho una uzuzu, ela lutaha lwa kwangizira akili lundaumboza. Amutesaye masikini ili adzithajirishe, na aap'aye mathajiri zawadi, osi airi mandakala akiya thu. Bwaga sikiro usirikize maneno ga at'u enye hekima. Uerekeze moyoo kahi za mafundisho gangu, kwani undafahirwa ukigaika moyoni mwako na kugaika thayari kanwani mwako. Uwe nidzakufundisha maut'u gaga rero, ili kuluhiro ra kwako rikale kwa Bwana. Vidze sikwandhikirire maut'u mabomu dzulu za madho na dzulu za marifa, ili kukumanyisa maut'u ga jeri na ga karakara, na uaujire maneno ga ujeri o mariokuhuma? Usiahoke masikini mali zao kwa kukala ni masikini, hedu kuadhulumu akiya muv̱iryani. Mana Bwana andaahehera, naye andaahoka uzima aryahu maahokao vit'u zhao. Usigwirane usena na mut'u wa k'oro, usigwirane na mwenye k'oro za hehi, sidze ukadzifundya ngiraze na kudzingiza kahi za muhego. Usikale mumwenga wa ao madzibwagao mufunga hedu mario adhamini a madheni ga at'u angine. Kala k'una kit'u cha kuriha, kwanoni kitandacho kidze kihalwe kuno udzakilalira? Usisongeze muhaka wa kipindi urioikwa ni akare a kwako. Vidze unaona mut'u mwenye chadi na kaziye? Iye andaima mbere za athawali, k'andahumikira at'u a kawaida.